ވިޔަފާރިވެރިން އެބައިމީހުންގެ ޖީބަށް އެންމެ ފައިސާ ފޮއްޗެއް ވެސް އިތުރު ކުރެވޭތޯ، އެ ވިޔަފާރިއެއް ކުރާނެ އެންމެ ރަނގަޅު ވަގުތުތަކާ މޫސުންތައް ދެނެގަނެ ހަދާ. އަދި އެ ދުވަސްތަކާ ކުރިމަތިލުމަށް ފިސާރި ގަދަޔަށް ތައްޔާރުވޭ. އަދި އެ ފުރުސަތުގެ ބޭނުންކޮށް، ވިޔަފާރީގާ އެއްބަޔަކު އަނެއްބަޔަކާ ވާދަކޮށް ކުރިއަރާ ގޮސް، ވޭތުވެދިޔަތާގާ ބަނގުރޫޓުވެފާވާ ވިޔަފާރިތައްވެސް ނަގާ ކޮޅަށްޖަހާ ހަދާ. ނަމަވެސް ހިތާމަޔަކީ، މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންގެ ހެޔޮކަމުގެ ތިލަފަތް ބަރުކޮށްލުމަށް ޚާއްޞަކޮށްފާވާ މިފަދަ މަތިވެރި މޫސުންތަކުގެ ބޭނުން ހިފަން ގިނަ ބަޔަކު ޣާފިލްވެފާވާކަން. އެގޮތުން މާތްވެގެންވާ ރަމަޟާން މަހަކީ، އެ މަހެއްގާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތުން ދިންނެވުމާ ފުއްސެވުން އިންތިހާޔަށް އިތުރުވެގެންދާ މައްސަރެއް. އެކަން ބަޔާން ކުރައްވަމުން ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރައްވާފަވަނީ، "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." އީމާންތެރިކަމާއެކު، މާތް ﷲގެ ޙަޟްރަތުން ދަރުމަޔާ ސަވާބަށް އެދިހުރެ، ރަމަޟާން މަހުގެ ރޯދަ ހިފައިފި މީހާގެ އިސްވެ ގޮސްފާވާ ފާފަތައް މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ފުއްސަވާ ދެއްވައި. އާދެ، އަދިވެސް ރަމަޟާން މަހުގެ މަތިވެރިކަން ބަޔާން ކުރައްވަމުން، ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، "إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين." ރަމަޟާން މަސް އަތުވެއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ، "فتحت أبواب الجنة"، ސުވަރުގޭގެ ދޮރުކޮޅުތައް ހުޅުވިގެންދޭ، "وغلقت أبواب النار"، އަދި ނަރަކާގެ ދޮރުތައް ބަންދުވެގެންދޭ، "وصفدت الشياطين"، އަދި ޝައިޠާނުން ކަސްތަޅުއެޅުވިގެންދޭ. ރަމަޟާން މަހަށްޓަކާ އުޑުގާ މިފަދަ މަތިވެރި އިންތިޒާމްތަކެއް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ހަމަޖައްސަވާފަ ވާއިރުގާ، އަޅުގަނޑުމެން މި ހެޔޮކަމުގެ ފުރުސަތުގެ ބޭނުން ހިފަން އެބަޖެހޭ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ޙަޔާތުގަ ހެޔޮކަމުގެ މިފަދަ މަތިވެރި ފުރުސަތެއް ދެވަނަ ފަހަރަށް ލިބޭނެ ކަމުގެ އެއްވެސް ޔަޤީންކަމެއް ނެތްއިރުގަ، މި ފުރުސަތުގެ ބޭނުން ހެޔޮގޮތުގަ ހިފާ ބަޔަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ވާން އެބަޖެހޭ. އެހެންކަމުން މި ރަމަޟާން މަހުގަ އަޅުގަނޑުމެން މި ހިފާ ރޯދަޔަކީ، އެ ރޯދާގެ ސަވާބު އެންމެ ވަރުގަދައަށް ހޯދާ ބަޔަކު ކަމުގަ އަޅުގަނޑުމެން ވާން އެބަޖެހޭ. އާދެ، އެހެންކަމުން ކުރިއަށް އޮތް ބައިތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލާނީ، މި ރަމަޟާން މަހުގަ އަޅުގަނޑުމެން މި ހިފަމުން ގެންދާ ރޯދާގެ ސަވާބު އެންމެ ފުރިހަމައަށް ހޯދުމަށްޓަކާ ކުރެވިދާނެ އެކި އެކި ކަންކަމުގެ މައްޗަށް.